feongoʻiʻaki, ʻoku nau feʻofaʻaki, pea ʻikai ngata ai ka nau fetokoniʻaki foki. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō kiate koe ʻi hoʻo lava ʻo fakakakato ʻa e fatongia ko ia. Mau talitali fiefia foki koe Toketā ʻAna Kolotu, naʻa ke lava atu foki he fili Fale Alea ʻi Tonga, pea tau tui pē, neongo naʻe ʻikai ke fika ʻuluaki, kae mahino kiate koe, ko kimautolu ko eni ʻi ʻOkalani ni, Nuʻusila ni, pea mo Nuʻusila ni, ʻoku ke fika ʻuluaki pē kiate kimautolu ʻi heʻetau ngāue. Fakamālō, tau pasipasi ki ai. Mālō. Ko e fakamālō foki ko e ngāue lahi ko eni kuo fakakakato ko eni, ʻoku ou tui pē ʻe toki ngāue ʻa e kōmiti polo pea mo e tauhi paʻanga, ʻe pau pē ke toki ʻoatu e fakamatala ki he fakaikiiki ko ia ʻo e ʻofa pea mo e ngāue lahi ko ē kuo mou fai. Ka naʻa ku ʻeke ange ki he hoa, mahalo pe ko e ʻaneafi, pe ko e ʻaho atu, pe kuo tō e fakamole ʻi he ngaahi tikite kuo totongi mai. Pea ʻalu hake mai e hoa, mahalo pe ʻaneafi, ʻo talamai, ʻio, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo ʻosi tō e fakamole ko ia ʻo e polo. Tau pasipasi ki ai. Ka koeʻuhi, ʻuluaki, naʻe tala ko e fakaafe fakalangilangi ko e ʻEiki ko ē ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi ai e ngaahi meʻa foʻou ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino pea tataki ai kitautolu. Tau kiʻi ʻahiʻahi ʻuluaki ke ʻoua ʻe ʻi ai ha ʻalokaholo. Pea ʻoku tau ʻofeina tautolu ʻetau ngaahi tokoua, kae ʻumaʻā e ngaahi tuofāfine, nau feilaulau ʻi heʻenau fiemaʻu ko ia, ka nau lava mai ʻi he founga naʻa tau fiemaʻu, he ʻikai ke ʻi ai ha ʻalokaholo ʻi he polo. Pea ko eni ʻoku tau vakai ki ai, tau fiefia hono kotoa pē, tā ko ē ʻoku lava pē ha polo ʻo fakahoko, taʻe ʻi ai ha kava mālohi. Tau pasipasi ki he ʻEiki ʻi he ʻofa kiate kitautolu, kae tau fakakakato kitautolu ʻa e founga ko ia ʻi heʻene tuʻu. ʻOku ou tui pē ko e kōmiti polo, ʻe toe ʻi ai ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu lahi ange ʻa kinautolu kuo hoko ʻo ʻaonga ʻa e faʻahinga founga foki ʻe taha. Mou meaʻi pē ʻa e faingataʻa lahi e taimi ʻoku tānaki ai e paʻanga. Ka ko e founga ko eni naʻe paaki pē tikite ʻo ʻoatu ʻo tufa, tuʻu ai e fika pangikē mo e suffix ke takitaha fakahū ki ai. Ka fiefia, ʻoku hū hangatonu pē ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa ko ē naʻa mou fai ki he ngaahi suffix pe ko e account pangikē ko ē naʻe ʻai ʻe he tauhi paʻanga, pea mo e tokoni ko ia naʻe fai ʻe he kōmiti polo. ʻIkai ke ʻi ai ha kumā ʻe toe lele holo ke ne tosi e meʻa, hū hangatonu kotoa pē meʻa ki he pangikē, pea ʻikai ke fakapupuha mo fakakovi ʻulu e fakakaukauʻi pe ko e silini ʻa hai, silini e tikite ʻa hai, koeʻuhi takitaha fakahū pē. Taha ia e founga foʻou ʻoku tau vakai ki ai ʻi he ngāue ko eni he ʻaho ni. Tau toe pasipasi fakafetaʻi ki ai ki he ʻEiki ʻi heʻene ngaahi founga foʻou ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Tokoniʻi ʻaki pē kitautolu ki he lelei ange ʻetau fakahoko ʻo e fatongia. Ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻi he ngāue pea ʻoku ou tui pē kuo ʻosi fai e foaki ko eni e ngaahi pale, ko e ngaahi fakamālō ia kuo lahi mo feʻunga ʻa e ngaahi fakamālō ko ia. Ka ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he tokolahi, ʻikai ke nau lava mai nautolu ka naʻe totongi pē mei heʻenau ngaahi tēpile ʻanautolu. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he niʻihi ko ia, ʻikai ke nau fakakaukau mai kinautolu ʻoku mole noa ʻenau sēniti, ka ko ʻenau tui pē ki he taumuʻa pea mo e konga ko ia kuo fai ki ai e ngāue. ʻI he lahi e ngaahi ngāue mo e ngaahi langa fakalakalaka ʻoku fai, ʻoku tau kaungā ngāue pē, pea mo fakaongoongo ki heʻetau kōmiti ngāue pe ko e kōmiti pule ko ia ʻa kitautolu heni, ʻi he anga ʻetau ngāue mo e fekauʻaki ko ia pea mo Tonga. Ka ko e ngaahi ngāue siʻi tuʻu ʻa Tonga, ko ia e fakamālō lahi atu ki he Feituʻu na, pea pehē ki he hoa, kae ʻumaʻā kimoutolu houʻeiki, pea mo e kakai hono kotoa ʻo e kāinga, ʻoku nau fiefia ʻi he fai fatongia. Koeʻuhi pē ko e ʻikai ke ngata ʻi he tokanga pē ke tokoniʻi hotau kāinga ki Tonga, ka ke pehē foki ki ho kāinga ʻi Nuʻusila ni. Ke tokoniʻi mo nautolu ke teke ʻi he ako mo e ngāue pea mo e lotu. Pea ʻoku tau tui ʻoku ʻikai ke tau hangē ko e ngaahi fonua kehe, ʻenau ivi lahi ʻoku toki tā ko e anga taha pē ʻenau ngaahi ʻaho ʻo nautolu ʻi muli ni pe ko Tonga pe ko fē. Ka ko kitautolu ko eni ivi siʻi mo iiki, ʻoku tau loto kitautolu ke tau kātoangaʻi pea tau fakafetaʻi pea tau ngāue kitautolu he taʻu kakato pea ka ʻosi e kātoa ki Nukunuku 2018 he taʻu foʻou, ʻoku tau tuʻamelie kitautolu ke hokohoko atu ko e tau ngāue. Pea ʻoku ou fie foki ke fakahoko atu, kuo ʻi ai ha kiʻi scholarship ʻe fā. Pea ko e scholarship ko eni ko e fānau naʻa nau ō mai ʻo, ʻoku nau form 4 kinautolu ia ʻi Nukunuku, pea mo Tāpuni Siliva, pea mo Moʻunga ʻŌlive. Manatu mo tō ngaahi scholarship ko ē ʻoku maʻu atu pē ia ʻe Toloa mo Kuini Sālote mo Tupou High Kolo pea mo ʻAtele mo e ngaahi kolisi ko ia. Ka ko e fanga scholarship iiki pē eni, kuo ʻofa mai ʻa e tokoua ke na ako he Macleans College. ʻA ia ko e totongi ako ʻoku ʻi he taha mano tupu mei ua mano, ʻoku fua kotoa pē he ʻapiako mo e teunga ako, pea mo e ngaahi fakamole ki he sipoti pe ko e hā ha faʻahinga meʻa te nau kau ki ai, e kau ia ki ai. Pea pehē pea mo e ʻapiako ko eni ko e Northcote College, ʻe ʻomai pea mo e scholarship ia ʻe ua ki he meʻa tatau pē. Ko e meʻa pē ʻoku kole ai kinautolu, ko e kole ʻe nautolu ʻa e 7,000 ko e totongi ʻa e Potungāue Ako pe ko e Ministry of Education ko eni. ʻA ia kuo ʻosi tali mai ʻe he kolisi tutuku ia ko ē ʻa Tāpuni Siliva, Moʻunga ʻŌlive, Kolonga, ʻosi tali mai nautolu te nau totongi ʻe nautolu ʻa e 7,000 ko ia ʻi he meʻa. Pea ʻoku tali mai, ʻoku kei pehē pea mo Tāpuni Siliva, kei fakaongoongo ʻa e kole ko ia kia nautolu, ke nau totongi ʻe nautolu ʻa e 7,000 ʻi he meʻa. Ko e ongo kiʻi tamai ko ia mei Nukunuku, ʻe toki fai e fakaongoongo, tokolahi pē foki e kau Nukunuku Secondary School ʻoku nau ʻi ʻi Nuʻusila ni, ʻi he ʻū meʻa ko ia, pea ʻikai ngata ai, ʻe toki fai ha tuʻutuʻuni ai, ha faʻahinga meʻa ka ʻoku ʻikai ke tau noa ki he kōmiti mo e anga ʻenau ngāue ʻa kinautolu, ko nautolu pē te nau toki fai tuʻutuʻuni ki ai. Ka ʻoku tokanga, ko e fanga scholarship ia ko eni, ʻa ia ko e ʻomi ʻa e kalasi ko eni ia ʻo form 5 mo form 6 mai ki heni, pea kuo ʻosi fai e femahinoʻaki mo e alea pea mo e ngaahi ITO. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ia ko e ʻosi pē, ʻoku ʻi ai pē nautolu e tafaʻaki ko ia he trade. Ka ko e niʻihi eni ʻoku fakataumuʻa ki he university, ko e niʻihi eni ʻoku taumuʻa he malaʻe ko ia ʻo e tekinikale. ʻE nau lava mai kinautolu e tafaʻaki ko ia. Ko e ʻū konga kehe ko ē ki he langa mo e fakalelei ko ia ʻi Tonga, ʻoku kei hoko atu ʻa e ngāue ko ia ki he ongo fale, fale ki he kakai mo e tamaiki tangata, mo e fale tekinikale ki he tamaiki fefine, kei ngāue ʻaki ia. ʻOku tau fakafetaʻi foki ki he ʻOtua, kuo loto lelei e tokoni puleako ʻo e Northcote College, ʻe ʻalu ia ʻo faiako ʻi Nukunuku he teemi ʻe taha ʻi he taʻu foʻou. Pea nau loto lelei ke haʻu e tokoni puleako ko ia ʻi Nukunuku, ke haʻu ia ʻo faiako he teemi ʻe taha ʻi Northcote College. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamole ʻa tautolu ʻi he ʻū meʻa ko ia, ko e exchange pē ia ʻi he tuʻunga ko ia, ke ō fai ʻa e ngāue. ʻA ia ʻoku ʻaloʻofa lahi ʻOtua kia tautolu, ʻi he feinga ke tokoni ʻi he ʻū meʻa ko eni, tau ʻofeina pē foki, koeʻuhi ko e talanoa pea mo Toketā Haoloka Koloto. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi niʻihi ia, naʻa nau nofo pē nautolu ia ʻo teʻeki ʻosi e ako teu ia pe ko e ako Lautohi Puleʻanga. ʻOku nau hē holo mo nautolu ʻi Nukunuku. Ka ʻoku fiemaʻu ke tokoni fakaako pea mo nautolu ʻi he meʻa. Ko e kolopo ko ē ʻo Siu pea mo Houʻeiki naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau kiʻi meʻa ka pulu ʻanautolu he taʻu ko eni lolotonga lele ko eni. Ka naʻe ō mai ʻa e ongo kōmiti mei Tonga pea naʻe toki hoko ange mo langa e kolo pea mo tō atu ha ngoue mo ha meʻa. Mahalo naʻe fai ʻetau koniseti ʻatautolu heni pea nau hanga mai nautolu ki ai. Kae tala atu he kōmiti mo tō ha fuʻu manioke. Mai e koniteina ko ia ki heni, ʻe tufa ia ʻa tautolu ko eni, te tau totongi pē ʻe tautolu pea lava ʻenau ngaahi fakamole. Ka ko e ʻū meʻa lahi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke taʻe tuʻu hake ʻa e kau Nukunuku ʻo ngāue ʻiate kinautolu. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lea ki ai kimuʻa, ko ʻetau fanga kui pea mo kinautolu naʻa nau ngāue mai mo mateakiʻi ko ia ʻa e kolo Tuiloano pea pehē ki hono kāinga. Kuo nau pekia pea nau hiki fononga atu kinautolu. Ka naʻe ʻikai ke nau ʻave nautolu mo e loto lahi, naʻe ʻikai ke nau ʻave nautolu e mamahiʻi meʻa, naʻe ʻikai ke nau ʻave nautolu e ngāue fakataha. Pea naʻe ʻikai ke nau ʻave nautolu e ngāue ke lava, pe ko e ikuna. Kātoa e ʻū meʻa ia ko ia, ʻoku tuku pē ia ʻe tautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku tau lava ai e polo ko eni, pea tau lava ʻetau ngaahi fuʻu koniseti mo e ʻū meʻa. He naʻa tau ala hifo pē ki he ʻū meʻangāue ko ia ʻo ngāue atu. Ko e ʻuhinga ʻoku fai ai e fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻikai ke tau kei nofo ʻo ʻuna kiate kinautolu kuo mamaʻo, ʻo pehē ko nautolu pē naʻe lava ai e meʻa. Ko eni kuo hanga he ʻOtua ʻo kiʻi tautolu, tau lavaʻi ai ʻa e ngaahi ʻū meʻa lahi ange ia he meʻa naʻa tau ʻamanaki ki ai. Lōloa e lea, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ka ko e anga ia e māfana, Siutu ʻa Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e haʻa matāpule, kau taki lotu, pea mo kimoutolu kotoa ʻoku mou loto lelei ke tau nofo mai ki heni. Naʻa ku kole ange pē ki he kalino ʻanenai. ʻAi pē ha kiʻi foʻi fasi ʻoku moʻoni e lau ko ē, ʻi he ua ko ē lau Tohi Puleʻanga. Baa, baa, black sheep, have you any wool? Pea pehē mai, yes, sir, yes, sir, I have three bags full. One for the master, one for the dame, especially, and one for the little boy who lives down the lane. Ko e ʻuhinga pē ki he foʻi fasi ko ē naʻa tau fanongo ai. Pea ʻoku neongo naʻa ku hiva au ʻi he tau e mate maʻa Tonga, kae peki au he toko meimei tolu mano. Ka ʻoku ou ʻilo au, ha meʻa te u ala hiva he Mount Smart Stadium, kae tuku ho kāinga Siutu ʻa Tonga. Kapau ʻe fehālaaki ʻeku hua ko eni mei heʻeku hua ko ē, kole fakamolemole atu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau ʻinasi taha ʻi he hiva ko ia, ke fakaʻosi ʻaki ia ʻa e tau lotu mo e talamonū atu kiate kimoutolu naʻe folau mai, ʻofa ke kau e ʻEiki hoʻomou foki mo ne maluʻi kimoutolu. Pea pehē foki kiate kimautolu ke mau fokoutua heni, fakataha pea mo e houʻeiki, talamonū kiate kimoutolu. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e mana ʻo e loto ko e anga ʻo e hifo ki ai ʻa e ʻenai ʻa ia. ʻOtua, ko ʻemau fakafetaʻi ia ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi vaivai ʻoku hanga he ʻAfiona ʻo ʻufiʻufi ia. Ka mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e kelesi kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa Siutu ʻa Tonga kae ʻumaʻā houʻeiki, pehē ki he Tongi, pehē kiate kinautolu ʻe ʻOtua kau taki lotu, pea mo kinautolu kuo nau meʻa atu, kae pehē kiate kimautolu ʻoku mau kei ʻi heni, mau fakafetaʻi atu. Mau lotu mo tautapa ki he ʻAfiona ke ʻoatu pē ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pea ke tokoni mai ʻe ʻOtua ʻo ʻomi ha ivi mo ha kelesi ʻi he hala fononga, ʻi he faʻahitaʻu ʻa ia ʻoku mau fononga ai ʻo e teuteu ki he tali pea mo e fakamanatu ʻo e ʻaloʻi ʻo e ʻaikakano ʻa e ʻAfiona. Mau foki lelei kimautolu ʻe ʻOtua ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mau foki ai. Kae pehē ki he ʻofa kuo fai he efiafi ko eni, pea mo e ngaahi uike ko eni ʻe ʻOtua kuo mau fononga ai mai. Mau tautapa ki he ʻAfiona, ke ke ʻoʻofaʻaki e ngaahi ʻofa ko ia, ka ke fai tāpuekina ʻe ʻOtua kinautolu kotoa pē kuo nau fai ʻa e ngaahi foaki, ngaahi vīsone kotoa pē ʻoku fakamohe mei ʻulu ke fai ki ai e ngāue, fai tokoni ʻa e sea, kae pehē ki he kōmiti pule ʻe ʻOtua, kae pehē kiate kimautolu ʻoku mau fai ʻa e ngaahi poupou. Mau lotu mo kole ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.